जुल्मै दी चक्की डोगरेओ सदा निं चलदी ऐ, एह् रुकी जानी ऐ, पर स्वार्थ दा बलिदान मंगदी ऐ। एह् कविता ऐ, ओह्दियां में खाली दो लाइनां सनाइयां न। कुलभूषण हुंदी ऐ, जेह्ड़े सुत्ते दे न डोगरे, उʼनेंगी जगाने आस्तै। एह् तुसेंगी में बाद च सनांग, लेकिन तुंʼदा सारें दा मता मता धन्नवाद, जिʼनें तुसें 50 एपिसोड साढ़े होने पर मते सारे लोकें बधाइयां दित्तियां न। अस तुंʼदा धन्नवाद करने आं। इʼयै लेआ साथ थुआढ़ा चाहिदा, प्रोग्राम इʼयां चलदे रौह्ना। खबरें दी खबर, नमस्ते। इक नमें एपिसोड च तुंʼदा सारें दा मता मता स्वागत ऐ। साथियो, चलदे अग्गें प्रोग्राम शुरू करने आं, पर सारें कोला पैह्लें तुसेंगी अज्ज सनाने आं इक गीत, जेह्ड़ा अशोक कुमार होरें लिखे दा। अखनूर दे रौह्ने आह्ले न। नेईं ओ रीसां मेरे जम्मू शैह्र दियां, ते इसी लिखे दा रतन भारद्वाज होरें, कंपोज कीते दा निर्भय सिंह सलाथिया ने, ते म्यूजिक दित्ते दा डाक्टर बी कैथ ने, ते डायरेक्टेड बाय रवि शर्मा। अस तुसेंगी अशोक हुंदी आवाज जेह्ड़ी ऐ ना, उʼऐ सनान लगे, हारमोनियम पर उʼनें गाए दा, लेकिन इसलै गीत ते वायरल होआ दा। बड़ा अच्छा गीत लिखे दा उʼनें, नेईं रीसां जम्मू शैह्र दियां। ते पैह्लें एह् गीत सुनो। अस डोगरे आं, जम्मू साढ़ा शैह्र। अस डोगरे आं, जम्मू साढ़ा शैह्र। कोई रीस निं ओ, कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी। हाय, कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी। जित्थै बगदी, ओ जित्थै बगदी, जित्थै बगदी तवी ते कन्नै नैह्र। कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी। हाय, कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी। बावे च काली मां, बलौर सुकराला ऐ। त्रिकुटा मां वैष्णो दा पावन निराला ऐ। हो, बावे च काली मां, बलौर सुकराला ऐ। त्रिकुटा मां वैष्णो दा पावन निराला ऐ। ओ मेले लग्गे रौंह्दे, ओ मेले लग्गे रौंह्दे, मेले लग्गे रौंह्दे जित्थै चौरै पै। कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी, होए, कोई रीस निं ओ जम्मू शैह्र दी। दिक्खेआ किन्नी खूबसूरती कन्नै पूरे जम्मू शैह्र दा उʼनें नजारा बʼन्नियै रक्खी ओड़ेआ। एह् डुग्गर प्रदेश ऐ। डुग्गर प्रदेश दियां बड़ियां बड़ियां सोह्नियां जगह न। और में तुसेंगी पैह्लें बी आखेआ कि धार्मिक टूरिज्म साढ़ा जेह्ड़ा ओह् बधना चाहिदा। जम्मू, डुग्गर प्रदेश दे बिच मतियां सारियां ऐसियां जगह न जित्थै सारे लोकें औना चाहिदा। देवी देवतें दियां जगह न, होर साढ़ियां जेह्ड़ियां सांस्कृतिक विरासतां न उʼनें बी दिक्खना चाहिदा। ओह् इक इक करियै झलकां तुसें अस सारियां दसदे रौह्गे, पर हून में चलना पैह्लें कुलभूषण हुंदी कविता, जेह्ड़ियां दो लाइनां पैह्लें सनाइयां न, एह् में तुसेंगी सनान लगा। ओह् अक लिखा दे न कि जुल्म थमां माह्नू डरी जंदा, तां जुल्म खत्म नेईं होना ऐ। ना इन्ने शहीद होने ते ना हक थ्होना ऐ। जुल्म सैह्ना ते जुल्म करना इक बराबर पाप ऐ। जालमो दना सोचा करो, दिक्खा दा रब्ब बाप ऐ। गुरु तेग दे बलिदाना गी डोगरेओ भुल्ली निं जाएओ। जुल्मै दे खलाफ तुस इक मुट्ठ होई जाओ। जुल्मै दी चक्की सदा निं चलदी डोगरेओ, रुकी जानी ऐ, स्वार्थ दा बलिदान मंगदी ऐ। किट्ठे होइयै भूषण तुस संघर्ष करो। जुल्म किʼयां मकाना, दना विमर्श करो। जुल्म थमां माह्नू डरी जंदा ते जुल्म खत्म नेईं होना ऐ। ना इत्थै इन्ने शहीद होने ते ना गै हक थ्होना ऐ। ते एह् उʼनें इक कविता लिखी दी ऐ, पर बड़ी अच्छी कविता लग्गी मिगी कि अज्ज दे हालात कन्नै अपने डुग्गर प्रदेश दे जिन्ने बी साढ़े डोगरे न, उʼनेंगी जागना चाहिदा। ते एह् उंʼदी कविता ही, में लगना तुसेंगी अच्छी लग्गी होनी ऐ। पर हून अग्गें चलने आं, खबरें दी खबर जेह्ड़ा प्रोग्राम ऐ, ओह्दे च कोई चार खबरां न, उंʼदे अंदर केह् खबर ऐ, पैह्लें तुसेंगी ओह् सनाना में। पंजाब दी इक नंबर प्लेट लग्गी दी, असिस्टेंट कमिश्नर बनियै कोई त्रै जागत जेह्ड़े गड्डी लेइयै इत्थै फिरा दे, ते ओह् बिश्नाह् पुलिस ने फड़ ले। बड़ी अच्छी खबर ऐ कि त्रै जेह्ड़े पंजाब तों आए दे हे, ओह् गड्डी लेइयै फिरा दे हे, ते ओह् फड़ ले। लेकिन किन्नियें जगहें पर होर एह् कम्म चला दा ऐ। एह् जेह्ड़ा चिट्टा चला दा ना, एह् बस इʼयै फेक जेह्ड़ियां प्लेटां न, फर्जी प्लेटां, उंʼदे सिरै पर चला दा ऐ। उस बक्खी बी पुलिस गी थोह्ड़ा जेहा सोचने पौना ते नाके थोह्ड़े बधाने पौने न। ओह्दे बाद च इक खबर ऐ कि पर्यटन स्थलें गी बेचना साढ़ा उद्देश्य निं ऐ, साझेदारी करना उद्देश्य ऐ। एह् उमर साहब मुंबई च आखी आए न। बेचने दी ते गल्ल कोई बी निं करा दा इत्थै। ओह् तुस गै आरोप लांदे ओ सब किश बेची ओड़ेआ। पैह्लें जेह्ड़े टूरिस्ट स्पाट न, उंʼदी दशा सुधारो, रोड सुधारो, उत्थै पुज्जने दा थाह्रा बनाओ, स्हेई रौह्ने आस्तै जगह बनाओ। कोई चार टूरिस्ट औंदे न ते उʼनेंगी स्हेई जगह लब्भी जा। श्रीनगर ते ध्यान देआ दे ओ, जम्मू आह्ली बक्खी बी देई लैओ, इत्थै बी बड़ियां जगह न। जिसलै तुस इत्थै बी ध्यान देगे ओ ते टूरिस्ट इत्थै बी रुकना ते उत्थै बी रुकना। ओह्दे बाद च हून अग्गें चलने आं कि जम्मू यूनिवर्सिटी आह्ले आखा दे न कि इक मैथमेटिकल साइंस कोर्स शुरू कराना, कन्नै एनिमल क्लब बनाना। बनाओ, बड़ा अच्छा ऐ। ते जेह्ड़ा बीपीएड ते एमपीएड दा तुंʼदा यूनिवर्सिटी दा पूरा सिस्टम कलैप्स होई गेआ, ओह् बंद होने दी कगार पर ऐ, उसी किʼयां शुरू कराना? मते सारे बच्चे ते उत्थै बीपीएड करियै ते मती सारी जगह पर नौकरी करदे हे, प्राइवेट होन जां गौरमेंट दे बिच। श्रीनगर च ते चला दा, पर थुआढ़ियां इत्थै ऐसियां सिस्टम हा कि एमपीएड जेह्ड़ा पीएचडी फिजिकल एजुकेशन दा जेह्ड़ा हेड चाहिदा, ओह् तुसें लाया निं ते उप्परा ने बंद कराई ओड़ेआ। बाकी आह्ले कोर्स शुरू कराई लैओ, पैह्लें जेह्ड़ा बंद होआ दा इसी ते चलाओ, नुहाड़े पर जम्मू दे मते सारे जागत जेह्ड़े बचारे बाह्र जंदे न करन बीपीएड, ओह् इत्थै ते करी लैन। ओह्दे बाद च हून आखरी खबर ऐ कि कटड़ा दी रोड दी वाइडनिंग दा मुद्दा ते रोपवे दा, ओह्दे पर संघर्ष समिति आह्ले लगातार पंगे करा दे न, प्रोटेस्ट करा दे न। ताराकोट जाने दी कोशिश बी कीती, रोकी ओड़ेआ। हून ओह् अनशन करने दी त्यारी च न। होना बी चाहिदा, क्योंकि जिसलै तुस रोड वाइडनिंग करगे होटल एशिया कोला ते बाण गंगा तोड़ी, मैं ज्यादा नेईं आखदा, ते कोई 400-500 दुकानदार ते होटलें आह्ले जेह्ड़े न, ओह् परेशान होई जाने न। उंʼदा कोई टुट्टी जाना सारा सिस्टम, क्योंकि रोड तुसें बड़ा बड्डा चाहिदा। और दूआ नंबर जेह्ड़ा रोपवे आह्ला सिस्टम ऐ, ओह्दे कन्नै घोड़ा, पिट्ठू, पालकी बी गे ते दुकानदार बी गे, ते आस्था, मान सम्मान, साढ़ी श्रद्धा जेह्ड़ी ऐ, ओह् बी चली जानी ते बपार गी बी बड़ा नुकसान होना। पर इस बक्खी कल्ली संघर्ष समिति गै कटड़ा करा दी ऐ। मिगी लगदा कि जम्मू दे बिच बी एह् आवाज चुकोनी चाहिदी ऐ। इत्थूं दे जेह्ड़े डोगरे न, उʼनें बी एह्कड़ा साथ देना चाहिदा, क्योंकि साढ़ी अपनी जगह ऐ, अपनी माता वैष्णो देवी दा स्थान ऐ, ते उस जगह पर व्यवसायीकरण कन्नै जेह्ड़ा इन्ना नुकसान होना ना, ओह्दी भरपाई कर पाना बड़ा मुश्कल होई जाना जी। ते साथियो, एह् हा साढ़े कोल खबरें दी खबरां। हून चलना जेह्ड़ा अपना फेसबुक ते यूट्यूब दा परिवार ऐ, उंʼदे कन्नै गल्ल करचै, क्योंकि ओह् बी बलगदे रौंह्दे न कि कुसलै साढ़ा नांऽ लैङन ते साढ़ी गल्लबात कोई चलेगी। ते उस बक्खी चलने आं हून ते दस्सने आं तुसें गी कि विजय वर्मा होर न, ओह् लिखा दे न कि 50 एपिसोड होने पर तुंʼदी पूरी टीम गी मती मती बधाई। असें पैह्लें बी सारें दा थैंक्स कीता, लेकिन अच्छा ऐ कि लिखा दे न। बालकृष्ण होर बी लिखा दे, "नमस्ते जी, 50 एपिसोड होए, पूरी टीम गी तुसें गी मुबारखां न।" सुशील भगत होर लिखा दे न, "जय सिद्ध गौरिया जी, जेह्ड़ा तुसें कल दस्सेआ, बड़ा अच्छा लग्गेआ।" बलदेव राज होर आखा दे कि भाखां सुने ते बड़ी देर होई गेई, कल तुसें भाखां सनाइयां, इʼयै लेहियां चीजां जेह्ड़ियां लुप्त होआ दियां न, ओह् सनांदे रवो ते मजा आएगा। ओह्दे बाद केवल कृष्ण शर्मा होर लिखा दे न, "बहुत बधिया शो ऐ, बड़ा मजा आंदा ऐ।" विश्वजीत सिंह, उपजीत सिंह जम्वाल, दो आईडियां न, एह् लिखा दे न कि बस इʼयै लेहा कम्म करदे रवो, असें तुंʼदे पर भरोसा ऐ कि डोगरी मां बोली ते डोगरी भाशा दा प्रचार जेह्ड़ा, ओह् बड़ा ज्यादा होग। रामपाल शर्मा होर लिखा दे न कि गजल सुनी मोहन सिंह सलाथिया हुंदे आह्ली, बड़ा मजा आया सुनियै, और अच्छी ही ओह्, तो बड़ा अच्छा लिखदे न ओह्। पद्मश्री न म्हाराज मोहन सिंह होर, डोगरी दे अच्छे लेखक न। साहिल बाजवा, दर्शन सलोत्रा, अशोक सलोत्रा, विशाल सलोत्रा, सुनील सलोत्रा, अश्विनी सलोत्रा ते जनक राज गुप्ता, ब्यासपुर परलाह् थूं, इʼनें सारें मैसेज भेजे दा ऐ कि जय डुग्गर, जय डोगरी, शो बड़ा अच्छा ऐ। ते अग्गें चलने साथियो, रमेश चंद्र होर न, ओह् लिखा दे न, "जय डुग्गर, जय डोगरी, जय माता दी।" राकेश जम्वाल होर न, एह् लिखा दे कि बड़ा अच्छा तुंʼदा प्लेटफार्म ऐ, इसी इʼयां गै कंटिन्यू करेओ। राकेश जराल होर न, ओह् लिखा दे न कि जेह्ड़ा मुद्दा राकेश जराल होरें दित्ते दा, ओह् इʼनें इक, मैं उसी मार्क कीते दा, ओह्दा अलग प्लेटफार्म पर ओह्दे कन्नै गल्ल कीती जाई सकदी ऐ। बलविंदर कुमार होर बी आखा दे न कि बड़ा अच्छा शो ऐ थुआढ़ा, अस थुआढ़े कन्नै आं, पर सारे डोगरें गी साथ देना चाहिदा ताकि प्रोग्राम अग्गें चले। टिन्नी ते मिन्नी जसरोटिया बसोह्ली पलासी दियां न, ओह् लिखा दियां न कि 50 एपिसोड होए न अंकल जी, तुसेंगी मती मतियां मुबारखां। राधे श्याम होर रामनगर आखा दे कि रामनगर दे बिच बी माता मारता दा इक मंदर ऐ, ओह्दे बारे च बी कदें बोलेओ। बिल्कुल, जरूर जी। शिव खजूरिया होर लिखा दे न कि बड़ा अच्छा शो ऐ और अच्छा लगदा सानू, जय डुग्गर, जय डोगरी। डॉक्टर रितु गुप्ता न, ओह् बी जय डुग्गर, जय डोगरी लिखा दियां न। ओह्दे बाद च गोगी सिंह होर न, इʼनें बी कोई मुद्दा भेजे दा, एह् बी इक अलग जेह्ड़ा साढ़ा तुंʼदी सरकार तुंʼदे मुद्दे ओह्दे च लैगे, तुस मिगी डिटेल नुहाड़ी व्हाट्सएप नंबर पर करी ओड़ेओ। ओह्दे बाद च रोहित शर्मा होर न, रोहित शर्मा बिना लोच ओह् बी लिखा दे न कि बाबा सिद्ध गौरिये दे बारे च तुसें जेह्ड़ा कल दस्सेआ बड़ा अच्छा लग्गेआ, इʼयै लेही धार्मिक जगह दे बारे च बिच बिच दसदे रवेओ। जयदीप संबयाल होर लिखा दे न, "नमस्ते।" अशोक कुमार होर आखा दे न कि बड़ा अच्छा शो ऐ थुआढ़ा जी। गीता देवी होर बी लिखा दियां न, "जय डुग्गर, जय डोगरी।" सन्नी मट्टू जेह्ड़े न ओह् बी लिखा दे न, "जय बाबा सिद्ध गौरिया।" रघु चिब, मैडम किरण न कोई, ओह् बी लिखा दियां, "जय डुग्गर, जय डोगरी, जय माता दी।" चंद्र प्रकाश होर लिखा दे न कि बड़ा अच्छा शो ऐ थुआढ़ा, अस लगातार दिक्खने आं, शेयर बी करा करने आं। करा करो, कंजूसी घट्ट करा करो। ओह्दे बाद श्याम लाल सेठ होर लिखा दे न, "जय डुग्गर, जय डोगरी।" रमेश कुमार, सागर चंद, विपिन वर्मा होर बी लिखा दे न, "जय डुग्गर, जय डोगरी, थुआढ़ा प्रोग्राम बड़ा अच्छा लगदा।" ते साथियो, मैसेज तुस सारे करदे ओ, बड़ा अच्छा लगदा ऐ। तुंʼदा सारें दा धन्नवाद। प्रोग्राम गी शेयर बी करा करो और ज्यादा कोला ज्यादा लोकें तगर प्रोग्राम गी पजाओ, ताकि अस जेह्ड़ा इक मिशन लेइयै चले दे आं अपनी डोगरी भाशा दा, डुग्गर प्रदेश दे लोकें गी जगाने दा, इत्थूं दे अपने हक लैने दा, उसी कामयाबी मिल सकै। जय डुग्गर, जय डोगरी। कल फ्ही मिलगे इक नमें एपिसोड च सोमवार। जय माता दी।